Buiti weyu houn sun Garinagu, aganbabatina binafi le, ladüga busentina nadimureha luagu cáncer de mama. Wagía tia Garinagu, mosu wasubudiruni ida luba lan wadeirun árani lábugiñe lóufudagun lubaragiñe laweiridagun sandi wawagu. Le nabusenrubei nareingun houn ida luba lan lun wadeiruni árani le, mosu wóundarun sun umalali lun gawarabei lan wasubudiragun woungua lun wadügün aban óundaruni luagu atuadi, luagu sandi le. Furumiñe le lunbei badügüni buguya hiñaru níladi badügüni tun bagütü, tun búguchu, houn sun agübürigu dan abidiyé lan houn ida luba lan hasubudiruni múnadagiñe luagu sandi le. Furumiñe le lunbei badügüni, aban biñurunei búhabu, barüna, tigibugiñe aban isubusei lun barihini baniguagu, anhein aban lubéi, úarada lubéi lani tamaño. Luti, anheinti buguya ariha aban luti mama le luaguti burira, gawaraati ti bagumeserun aguruha lúmagiñe búgalaga lun gawarabei lan baguruhanei baniguagu kei hamuti aban básügüragüdüni búhabu luéigiñe sun baniguagu. Lúmagiñe búgalaga. Ánbuti adeira somu luti luagu baniguagu, bueno, ábati anhein gari lubéi, bueno, súnwandan giñe, lun bariahan surusia, lun ti gawarabei lan lareingun bun anhein buiti lubéi o wuriba lan luti le luagubei baniguagu. Pero danti bagumeserun aguruhei baniguagu, lúmagiñe búgalaga giñe, dei lun bachülürün luagu burira, bueno, ábati bámurudunei burira, anheinti áfuri lubéi hitaü lídangiñe o furumiñeguarügü hamuga duna, bueno, wuribati ti, wuribati katei ligía lun láfuridun duna luéigiñe burira, anhein mama lubéi bátagüdahaña. Anheinti mama lubéi bátagüdahaña láfurida duna ligía luéigiñe burira, aban mosuti budin lúbiñe surusia lun gawarabei lan lareingun bun ka lan wuribabei luagu baniguagu. Ladüga mosu wakutihanei batuadi, wurira sagü hati. Lídanbati badeirunei katei le ítara. Pero mosuti badügünei sagü hati, mosu badügünei, bagururunei burira lun, anhein anihein lubéi katei wuribati luagu. Dan tia wariahan árani lábugiñe lóufudagun, lárigiñe wadügünei le sagü hati, bueno, ñeinbati ha wadeira wuribati o anhein úa lubéi ni kata luagu burira. Mosu wadügünei le wadan wagía Garinagu ladüga gíbeti dan porción gürigia luagu sandi le, dan hachülürün lúbiñoun surusia, sügühali porción dan. Kei ubei nareinga bun, mosu biñurunei bián barüna, tigibugiñe aban isubusei lun ti barihini anhein úarada lubéi baniguagu o anihein somu luti luagu baniguagu. Anhein anihein lubéi somu luti luagu baniguagu, bueno, magurababá laweiridun. Mosu budin lúbiñe surusia, mosu budin tidan luban sánditi, ítara lubá hamá nareinguni bun, lun gawarabei lan darigiwa lan árani lun sandi le. Magurababá laweiridun sandi buagu lun gawarabei lan budin ariaha árani. Akutiha waméi ti lábugiñe lufurese múnadagiñe lun gawarabei lan budinme ariahei árani o budin álügüdagua bungua luma hama ha subuditi luagu sandi le. Bueno, óundara waméi tia wamalali lun akutihani le luagu sandi le ladüga wuribati tia, gáriti, gawaraati giñe nareingun hun luagu sandi le, lau tounwe núguchu, hénrenguti houn sun agübürigu dan ladeirúniwa sandi le, pero gáraniti tia lun chülügi ban ariahei bárani. Óundara waméi wamalali. ¿Verdad? Esa es campaña del Instituto Hondureño del Seguro Social. Gracias por su atención. Teinki waña, teinki niña hun luagu híchugun arigei lun wamalali wagía Garinagu luagu sandi le. Buiti weyu.